Meri ta God hi didra taed mama siene hamni. Epa me Meri ta epa atranyo. Na dupa duru tre lodra siene ju atrama. Epa me na soko ta na God na psakaru gadran dra siema. Adprati, e ta mramani pato himuapo. E judra sara dvo srenano koko pene eya nedra. Ebdme olama itre tamama opa hapruma tapo na watre siene eya drbe. Adprati itiamani God tapo nedra koko patoto mohono muapo. Yehi ye ajarmapo. Opa nona tapo God wo tememe. Yedra God ta purwaman tapo koko erbe. Yedo tapo koko patoto ye mohono muapo. Epa me ye tapo iskamu yatro kekendna dvo didra hono po hetran so ye ankri ema posa ruapo. Epo ye tapo dokpara dvo pupenan so ye ma isridra iprepa me atari so ye gagad mama didra hono po hetuapo. Epa me ye tapo daya petano so ye kekendre arsisi mete gad pa me asiama arsisi posa triman so ye arsisi dimi ankri ema posa ruapo. Epa me ye tapo dimama dro mete ju itiapo himua e drumama ye ju dra sara dvo siamnano Israel so ye gaduapo. Ebdme ye ta purwaman koko tapo Abraham mete ye mama dro mete dra koko erbe. Meri ye Elisabet mete har mama mama dawa tro for gud pa me. Ma ira me ye modra tanyo.